सेवालाल दर्शन बंजारा टीव्ही यूट्यूब चॅनल। तरी हमारो यूट्यूब चॅनल वालेर अनुभवे सारू आणि यूट्यूब जागो जाग वरई परिचय हेणो आणि यूट्यूबेरे माई आपण प्रत्येक गोर बंजारे सारू, का की जेन के सूरत से किरत बड़ी, बिन पकिया उड़ जाए। सूरत जो जाती रहे, मगर किरत कभी ना जाए। मनक्यार आठवणे सारू आपण। तमार नाम काई के? विकास चव्हाण। तरी हमारे विकास चव्हाण साहेबेरो यूट्यूब प्रत्येक जाग जाणो आणिन कोना कोनारे माई फेलणू आणि येन सपोर्ट करो। का की जेन के आपुले हिता जो असे जागता, धन्य माता पिता तयाचिया. तो आपलेन एकमेकाशी सहाय्य करू, अवघा धरू सुपंथ. सुपंथ। पछ एकमेकेन आपणेन सहाय्य करेर छ आणि आपणे समाजेर काहीतरी परिवर्तन येरमाय बदल हेणो आणि से सहाय्य करो आणि येरमाय से एकमेकेन बताय सारू सहमती करो। एकच देह आपणो। प्रार्थना करतो हुयो। पण येरमायती पाच प्रकारेरो पंचमहाभूतेरो देह छ ई, जेन आप, तेज, पृथ्वी, आकाश, वायु आणि ये पंचमहाभूते कंती तयार हेताणीन, जेन सप्तधातुरो पुतळा कच, येरमाई जाळा जोडी करंताणी प्रभु आपलेन अतरा आचो पुतळा बनायो। जेन को आहार, निद्रा, भय, मैथुन जान, चारी यवनी समसमान, तयामध्ये अवचित निदान थोर ज्ञान मानव कची। ये मनक्यान थोर बणा मेलोच। करन केताणी आपलेन एका कार्याशी आले, कोटी कार्य केले। मनक्या फक्त आज चार यवनीरे माईती म्हणजे 83 लक्ष यवनी, लक्षे 83 यवनीरे माईती ढोर, धांडो, साळ्या, वाघ, अंडज खाण, उद्भिज खाण, स्वेदज खाण, जारज खाणेरे माईती फक्त ये मनक्यान येगळो किदो। का की आहार म्हणजे प्रत्येकेन खाणू लागच, निद्रा प्रत्येकेन लागच, आणि भय, भय म्हणजे डर, प्रत्येकेन लागच। पण वोरमायती डरेरो अर्थ ही मनक्या कर मेलोच, निद्रारो अर्थ ही मनक्या कर मेलोच, भयेरो अर्थ निद्रा मनक्या कर मेलोच। जेन मैथुन काचा, मैथुन नगरी आवी वस्ती आवी। ई जे भूमिका छ, जेन चार सृष्टी लार छोडनताणी पाचवी सृष्टी पर आपण छा, जेन कर्म सृष्टी कची। ये कर्म सृष्टी पर आये म्हणजे कर्मच करन जाणू लागच मनक्यान। करन केताणी हमारो गुरुजी, जेन के कर्म तेरा अच्छा, किस्मत तेरी दासी, नियत तेरी अच्छी, घर में मथुरा काशी। तो आज ये मथुरा काशी माईती हमारो प्रभु जाधव छोड देताणी येगळो हेगो, जेन अधोगती काचा। आपणेन वाटच आपण अधोगती चलेगो। पण ऊ कच की जेन की अधिकार तैसा दावियेला मार्ग, चालता येतो मग कळे। जे लगस आपणे प्रभु जाधवेरो अधिकार हेतो, वो ते लगस चलायो। आणि वो भगवानेर आडो रावगो आणि वो मातर जेन जीवमय ब्रह्म कच, ई मातर येगळो कर लिदो आणि कुडी जेन माया कच। जन्म तेथे मूळ पाहिले शोधून, दुःखासी कारण जन्म घ्यावा। तो ई जन्मेरो कारणच मूळ आपण दुःख छ। मुळेर माई दुःख बांध मेलो छ, करन केताणीन आपलेन दुःख वाटच। का की जेन के बहु मृगजळ देखुनिया डोळा, थुकी जे अमृत नुसता गिळे गळाळा। तो कारण ई माया जाळ छ केताणीन बहु मृगजळ छ। बहु मृगजळ म्हणजे संसार। तो येरमाईती आपलेन जाणो आणो तो जरुरी छ। जेन जन्म छ, वोन मरण अढळ छ। आणि जेन मरण छ, पुनरपि जन्म, पुनरपि मरणम। असे भाते कधी ना नासे तो मने अविनाशी। आत्मा मात्र अविनाश रूप छ। आपलेम रेन बी आपले दिकायेनी, आपले माईती जावा जो कोण सुद्धा आपले कळेनी, पुनरपि आपलेम आवा जो कोण सुद्धा आपले कळेनी। करताणीन ऊ भगवान वोरो जे दिनोच ऊ लेगोच, आपणो काई लेगो कोनी, अन आपणो ऊ लेजावाळो बी छेनी। करन केताणी हमारे प्रभु चव्हाणेन त्रिकाल सुख शांती जागा लाभणो। करन केताणीन आज भारत, हाँ, जाधव साहेबेन हमारे त्रिकाल सुख शांती जागा लाभणो। करन केताणी जागे जागेर आत कविकार उपस्थित हेगे। अजी एकादी कविकार आयवाळ छ करी केन सामणी माईच। तो वोरमाईती को मज पामरासी काही थोरपण पायची वार मरे। तो वो प्रभुन हाक मारेर छ की भगवान, हमार एक जीव आत्मा तारे सान्निध्येर माय आयच आणि वोन अधिकारे प्रमाण तू वोन त्रिकाल सुख शांती जागा द, मोक्ष द, करन केताईन प्रार्थना करतो हुयो। म बी ओ बोबडे मुखेती वो भगवानेन प्रार्थना करू छु। सद्गुरुनाथ महाराज की जय। तो अतेर नायक, कारभारी, नसाबी, हसाबी, डावे साणे, सरपंच, पोलीस पटल्या, सर्व महिला मंडळ, पुरुष मंडळ, बुजुर्ग मंडळ, तरुण मंडळ, से मंडळेन विनंती करंताणी, सेर तम मार छो, म तमार छू। आणि आये जो कोण आपण जेन को साधु संत कब के बिछड़े कब मिले, कब मिलावे राम, कृपा भई रघुवीर की, जब मिले तुम हम। कनाई तरी आपणेन भेट करेवाळो छ। लारे बारी आयो जना गुरुजी हेतो, अबेर बारी आयो जना छ काई? ओर सारू क्षणभंगुर जीव छ ई, आतेती होटो घर जाया करन भरोसो छेनी। पच क्षणभंगुर छ ई, पल घडीरो छेनी भरोसो। करताणी भगवान, ई श्वासोश्वास जे लगत छ, वो ते लगत आपण छा। श्वास चलोगो म्हणजे मनक्या कोनी गटेवाळो। करन केताणीन भगवान, हमनेन सेन रकाड मेलोची वसो, सेन प्रेम द्यावा, प्रेम घ्यावा, प्रेमाचा आहे विसावा। ओ प्रभु, तापर्या प्रेम हमारो रेदन हमारो तोपर रेणु, करन केताणीन ईज मागणी मारन प्रारंभ करू छु गायणेन। सद्गुरुनाथ महाराज की जय। ध्यानमूलं गुरुर्मूर्ति, पूजामूलं गुरुर्पद्म, मंत्रमूलं गुरुर्वाक्य, मोक्षमूलं गुरुर्कृपा। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा, गुरुर्साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे। आज दिन स्वर्गा परी सुखा, नमस्कार माझा तुम्हा सर्व लोका. गोपाल कृष्ण भगवान की जय। जगदंबे भवानी की जय। संत शिरोमणि रामराव महाराज की जय। जन्मदाता श्री रामचंद्र महाराज की जय। सब साधु संतन की जय। तोन हाक मारू जगदंबी माओया। तोन बलाऊ ब्रह्मांडेरी माओ। आहा गे मारू तू याद मायोत। ए अरे सेवा भाओ या जोरे। आगे मारू तू घट याद मांडो। काई भेटे जे रे। ए सुते जे रे। ए ना मेरी तो जोत दे। आगे मारू तू न गादारी रे द। ए जगेरी माली बानी। खोळो मांडू तू संधी आज मळी। ए आजो रे सेवा भाव। तो ना तो हाक मारू रे। हाँ। या जोरे सेवा भाव या।जोरे आए। मारे समाजेरी। दोन तो हाक मारू रे। असेन मोसरे रो बेसो। आओ। करताणी के जेन के मुळमाया चैतन्य रचिला संसार, पिंडी हा ब्रह्मांड अवघा रचिला आकार, निराकार परांपर कहा। की प्रथम नमन आपण का कराचा मुळमायान? का की जेन जन्म काचा, जेन निर्गुण निराकार काचा, निर्गुण निराकारे माईती आताणीन ये पिंड ब्रह्मांडे रचना किदी। आणि तारे कंती मोठमोठे ब्रह्म रचना करंताणीन सारी विश्वेर स्थापना किदी तू। विश्वेर स्थापना करंताणीन येरे माई मातर खूप शक्ती भरीची तू। आणि ये शक्तीरे माई एक हिरा जलमेन लाई ये समाजेरे माई केताणीन वजाळो पाडी आणि भक्ती भक्ता भक्ती आणि भजनेरो नाद लगाई, भजनेरो नाद लगाई। करताणीन मोतीवाळा, तार लीला जे लगस छ, वत लगसी चालेवाळो छ। अन तू जना आकी मिच लीस, हमार कंती, हमार ध्याने माईती येगळो हेजाईस, वो दन मातर हाम से भूल देवाळ छा, से भूल दे वाळ। सदा तार नगावानी रकाड करन केताईन ई प्रार्थना, ईजम प्रार्थना। ओर सारू आचे आचे कविकार आ मेलेच, अजी काही आरेच। तरी भगवान, येथे अधिकार तर सर्वासी आहे। तो आता सेनच छ गंगा अधिकार। आता सेनच अधिकार छ। का? जेन के गुरु, जेन गु आणि रु, दीज अक्षर छ। परंतु ओनच कच, ओ दी अक्षरे कंती एक पिंड छ आणि एक ब्रह्मांड छ। गुये कंती, जेन गला उकार गु काचा, येरे कंती ब्रह्मांड होच। आणि रुये कंती जेन र ओन रु आकार फोन लागेर बादेर माई पिंड होच आणि येरो पिंड ब्रह्मांडेरो सांगड बणान ताणीन ये आकारेम लाई जो कोण मुळमाया छ। आणि वोरे कंती सुद्धा ये आकार निकळो जो कोण छ। वोर सारू गुरु सुद्धा वोरे कनच वरे। कैहू गुरु कच, ब्रह्म मुझ में है, ब्रह्म मुझ में है, मैं ब्रह्म में हूँ। जेन विश्व मैं हूँ, विश्व मुझ में है। पच वोरे कनच आणि वोरे कंतीच वोरे कने दी। करताणीन भगवान, तू हमारो आराध्य दैवत छी, परब्रह्म छी करन केताई तोन खिनो खिनी आठवण, आबाल महाराज केजू। तारे बिना हमार गाडी चालेवाळ नव। चाले नी। जे लगस ये गाडीम तू छी, हा, हा। वते लगस चालेवाळ छ। हा वय। तो हमार गाडी शेवट लेजो केताई प्रार्थना करा। सद्गुरुनाथ महाराज की जय। हा, करताणीन एक गाडी रे माई आज गुरुजी रे। वा। गाडीम बेटो तो एक माटी। हा वय। आणि ऊ माटी वर कंती, हा, अलिप्त हेगो। हा, वेगो। आणि गाडी वेगळे प्रकारे छोडगो करन केताणीन। वा। वो माटी प्रार्थना करेर छ, प्रार्थना। करे। कद कद धुंडू देवा सोन। अगाला वेली तारो ठिकोन। कद कद धुंडू प्रभु। सोन, गाला वेली तारो ठिकोन। कद कद धुंडू देवा सोन। गाला वेली तारो ठिकोन। कद कद धुंडू प्रभु। सोनाए गाला वेली तारो ठिकोन। आओ ब्रह्मांडे मा येसी का पिंडे मा। बोल भाई बोल। कद झान धुंडू मा खांडे मा।वा वा।धुंड धुंड हेगे हाई रान। हाय। कद कद धोंडू प्रभु। आहो करताणी के, काई के। हा। आज, वा, सब काही अत विश्वेर माई, हा वय, अतरा लोक बेटे छा आपण। हा। अतरी ब्रह्ममूर्ती बेटी छ गंगा। वा, वा, वा। परंतु, हा वा, आज जेन, हा, धुंडेर छ, हा, ऊ चीज आपणेन लाभच काई? आप लाभच काई। प्रभु महाराज, वा, ये वस्ती माईती चलेगो। हा वा। ऊ लाभे काई? आप कु काई लाभी है। महाराज तो के दिनो अतच छ केताणी। हा वय। काई को? अतच छ। अतच छ। हा वा। परंतु लाभे नाही आपणेन। का? हा। कि ओन के आसे भासे कधी ना नासे। वा। जे आस भासेर चीज छ आपण। हा, हा। वो कनाई नासेवाळ न हो। नासे नी। ओन कचा अविनाश। हा वय। अविनाश म्हणजे, हा, आत्मा। हा वय। जेन आत्मा आणि परमात्मा कच। वा। वो परब्रह्मेरे, हा, सानिध्य कंती तयार हुए जकोण चीज। वा, वा, वा। जेन आत्मा काचा आपण। हा वय। ऊ आत्मा आज, हा, 12 दन कोनी 13 दने लगत सुद्धा अत वाट जोवरी छ वाट। जोवरी छ। पिंड राम कच बाबा जेना। वा, वा। सुख समाधि रे ना लेना। वा, वा। भेटो सवा हाते पर जाना। गलावेनी दारोटी कोनारा। कदा कदा धुंडू प्रभु। ए सुख क्षमा दे बाबा जेना। बोल भाई बोल। घटे कन सब हाथे भरे ना। वा, वा, वा। देख रोज रे बाई लेख। काला वेरी दारो ठिकोनारा। धुंडू प्रभु। काला वेरी दारो ठिकोनारा। आव, करताणी आज अत छ ऊ। हा। आज अत घटेरे सवा अंतर हाते पर्या बेटो हुवो रच ऊ। हा वय। आणि सवाच हातेरो माटी छ ऊ। हा। कतरा? सवा। सवाच हातेरो। हा वय। जना आपण, वा, जन्म होच गंगा, जन्म आपणो। हा वय। जना बेटा कवडा कतरा हातेरो होच आपण तयार? कतरा? सवा हातेरो। हा वय। जना बाळ पृथ्वी पर आवच पिंडे माईती भार। वा। जना, हा, याडी कंती बेटा भार पडते बरोबर मोजो ओन सवाच हातेरो रच ऊ। हा वय। आणि आज बी जेन सूक्ष्म देह काचा। वा। तो सूक्ष्म देह सवाच हातेरो छ। हा वय। अत बेटो छ ऊ। हा, छे। सेन देखरो छ, पण आपण ओन दिकारे छा। हा। ऊ आपणेन दिकावाळो छेनी। How नजर छेनी रे कना।वा, वा। ध्यान मन लगाओ रे जना।वा, वा, वा।ओरे सारू जावा गुण गान। अरे गाला वेनी तारो ठिकोनारा। गाता गाता ढूंढू प्रभु तो नाए। गाला वेनी तारो ठिकोनारा। आव, करताणी अत बेटो छ ऊ। हावय। आणि जेन सूक्ष्म काचा ओन आपण परब्रह्म मानाचा। वा। ओन ब्रह्म मानाचा। हावय। पछ आपणेम बी छ गंगा ऊ। हा, छ। आपणेम बी छ। छ। वर सारू के ओन काई? हर देश में तू, हर वेश में तू। वा। रूप तेरा अनेक है। मगर एकीच है तू। हा, एकच छे। प्रत्येकेकन, हाव, चेहरा एगळो एगळो छ आपणो। हा। आपणो चेहरा एगळो एगळो छ। हाव। किडी सुद्धा आपणे पेक्षा वेगळ छ। हा छ। पण वर माई सुद्धा ऊ। हा छ। ऊ कच की म तमार कनती वेगळो छेनी। हा, वेगळो छे। वरकन बी ऊच छू, हा, आणि तमारकन बी ऊच छू म। हा वय। फक्त जे लग श्वासोश्वास छ, वा, वते लगस तम चालेवाळ बोलेवाळ। हा वय। आणि श्वास बंद हेगो। वेगो। पछ मातर तमारो नाम सुद्धा बदल जावच। हाव। जू जीवनेर माई सात सृष्टी छे। वा। सृष्टी कतरी गंगा? सात। सात। हाव। तो सात सृष्टीर माई, वा, जो सात देह छ आपणे कन, हा, सप्त धातू छ आपणे कन सात, वा। दाड कतरा छ? हा। सात छ। हाव। सातवो हेताणी आठवो आवच काई दाडो? हा, आयेनी। आयेनी। हाव। पछ सब काई सातीर माई बेटो जू। वा। जू सप्त धातुरो देह छ, हाव, ऊ चलेगो छ। हा। आणि प्रभु सुद्धा आज, वा, येरे कंती, हा, गाडी पर बेटो छ। वा। आणि ऊ जे लगस आपणी गाडी पर छ, हा, हा, वते लगस आपणी गाडी चालेवाळ गंगा। हा, चालेवाळ। गाडी परती ऊ छेटी हेगो। वेगो, गाडी बंद पड जाय। गाडी बंद पडच, गाडी बंद पडे। करता इनको प्रभु तारी अजब करणी रे।हा। हम छातू चीजे तारी। देवा तारी अजबकरणी रे। हे देव तारी अजबकरणी रे, हम छातू चीजे तारी। हा। देव तारी अजबकरणी रे, हम छातू चीजे तारी। प्रभु तारी अजब करणी, हम छा तुझीजे ताणी। बरोबर छ काई गंगा? आपण कते ताणी छा? आपण कते ताणी छा? ऊ छ जते ताणी। जेलगस ऊ छ आपणे कन। हा, वते ताणी आपण। गुरुजी कंती ऊ एकडे हेगोळ होगो। हा, वदार संपगो। संपगो गुरुजी? हा। वन कतरा वेळ थांबे आता? हा, एक 12 तास ज्यादा ज्यादा महाराज। जास्तीत जास्त 12 तास। हा। 12 तासेरे माई भोजाई। हा। वेळ हे जावच की ताईन काढेर देकाचा आपण। हा, तीन बार न हे देणो कच। तीन बार न हे देणो कच। हावे। का? का? की आसे भासे नाशिवंत, जे जे दिसे, हा, तो तो नासे। नासे। हा। ई नासेवाळो छ, हाय, सेन कल्पना छ। हावे। फक्त ये जीवेम जीव छ, हा, वतेताई लगस से तारमार छ। हावे। अन जीवे माईती एक बार निकळगो। निकळगो। पच मात्र ऊ वेगळो हेगो, वेगळो। वेगो। इंडा माई बगसी बरणी। नारळे मा भर मेलो पाणी। इतो बात भाषण कळवी रे, आमचा तुझी जे ताळे रा. प्रभु तारी अजब कहाणी रे, आमचा तुझी जे ताळे रा. इंडा माई बगसी बराणी। बोल भाई बोल। नारळे मा भर मेलो पाणी।वा, वा, वा।चला रोजी हमारी जवानी। रे, आमचा तुझी जे ताळे रा. प्रभु तारी अजब करणी रे, आमचा तुझी जे ताळे रा. हो। करतानी जेलगस वाणी छ। हावे। जेन वाणी काचा आपण। वा। जेन परा, पश्यंती, मध्यमा, वैखरी कच। हावे। आतेती परा चालच गंगा। हाव, आतेती परा। पश्यंती। परा। हा। पश्यंती। वा। मध्यमा। वैखरी। आणि जे बोलरेचा वाचा आपण। हा, वैखरी। येन वैखरी कच। हावे। ई वैखरी सुद्धा, हा, गुरुजी सर्गी। सर्गी। ऊ आज वाचे वाणी छ काई वोत? हा, छेनी। बोलच काई ऊ? हा, हा। प्रयत्न करोच, प्रयत्न। हा, पण जमेनी वात। पण जमेवाळ कोनी। हाव। का की फासो घालन बेटे दोईवरती लोक। हा, बेटे वेरेच। वरे, हा, देहेन, सूक्ष्म देहेन दोईवरती फासो घालन हुबेच। हाव। की आब वोन लेजायर तयारीम छ। हा। का? कसे वा? की वर अंगेरो किरिया काई छ? अंगेरो किरिया? काई छ? इंडारच इंडा आणि, हा, नारळेम बदल छ काई? छेनी। इंडा आणि नारळेम बदल छ काई? हा। दोईर आकार सारखो छ। हाव। पण एकेम पाणी छ न एकेम हा, पक्षी छ। पिला छ। हाव। पण बंद चारीवरती, श्वास सुद्धा जायन, वाळ सुद्धा जायन जागा रीनी। हा, हा। तो इंडारे माई, हा, पिला जीवतो निकळच गंगा। हा, निकळच। काई भगवानेर करणी छ। हाव। पण एर माईरो मारना कच काई। हा, मरच काई। एर माईरो ऊ मरच। हा, हा। वो आजाबाद मरेवाळो छे नी।भूलिये माता मारी न मारी। छेनी नर न नारी। वा, वा। नारी पिंड ब्रह्मांडेरी जणी रे। आवाजा तुझी जे दाळेरा।ए प्रभु तारी आजब का। करणी रे, आवाजा तुझी जे दाळेरा। आहो, असे को, एन को काई को। काई? जेन को खल्विदं ब्रह्म, मायिक सकळ मिथ्या प्रपंच। वा। जैसे आभाळ मृगजळ संसार, हा, भ्रांतीचे पडळ। वा, वा, वा। आत्माराम को। हा, आत्माराम। जेन भ्रांती छ। हा, बाय। आज जे आपण चालरेचा, हा, फक्त भ्रमेमा। हा, भरमेम चालूचा। हर एक वात भरमेम कोचू। हा, भरमेम चाल रेचा। भरम सोडूनी, धर्म सोडूनी भरमेम डगर जारेचा आपण। हावय। ओनको। हा। धर्म सोडूनी अधर्म केला, मळला पापानं। वा। काय करील देवानं। हा। पछ आपण धर्मेन छोडन चाल रेचा करन केताणीन। वा। आपणो जीवनेरो आपणन ओनको। हा। आपलं आपण करा सोडवण। वा। संसार बंधन तोडावे वेगी। ऊ बंधन आपलेन तुटरो कोनी, तुटरो? कोनी। व्यसने रे पायी तू वाया रे चालो। वा वा। यायो जीवन तू गमाली दोर।हा।हे व्यसने रे पायी तू वाया। वाया रे चालो। आयो जीवन वाया। हे व्यसने रे पायी बाबा रे। पायी रे चालो। आयो जीवन वाई गमायो रे। हे व्यसन रे पायी तू रे चालो। जीवन वाई गमायो रे। हे हरी जीवन।हा, हा।माळो सोने सारीको। वा, वा। व्यसने पायी बापू खादो रे धोको, खादो धोको। बोल, बोल। व्यसने ती जीवन तारो वाया। जीवन वाया गमायो रे। व्यसने रे पायी जय। आई जीवन वाया ताणी को, जिंदगी मिली है सोने की, सोने की। बार बार नहीं आने की। पछ ई जीवन कसोच गंगा? हा। सोनेती घड़ो तो भी। हा। असो बणेनी मनक्या। हा, बणेनी। सोनेती घड़े तो भी। हा, बणेनी। कतराई सोनो लगाड़े ये जीवने परिया। हावय। हाई शरीर, वा। सोनेती मंडे तोई ई शरीर मंडाईनी। हा, मंडाईयेनी। शरीररो हावय। गुण एकलोज गंगा। हावय। का? कसे वा? कि लारज वात को म, हर देश में तू, हर भेष में। हा। हर एक भेष सवर कन। हावय। रूप अनेक छे पण। कतरा खेळच गंगा, विचार करा आपण। हात कतराच गंगा? हा, हात दी। काम? काम। काम कतराच दोई हातेरो? दोई हातेर दीज करिया। काम एकच। एक। दी हातरच काम। एक। दी आंकीरच काम। एक। दी नाकेच काम। एक। दी कानच काम। एक। दी टांगेच काम। एक। मुंडो एकच। हा, पण खाणो कतरा प्रकार रोज? काई काई करजू। हा, जे आवो जको परच। आवो जकोण परच। हावय। बोलणो एक बार छुटो कतो। हा, सरोज। परच। हावय। पछ। हा। अब ये लोक शाणे, काई एकलो शाणो, एकलो। शाणो। मन तारो यासो। हावा। ए हाते मालेल रे, हाते मालेल। हावा। ए जिंदगी तारी सोने वनी बनाल, सोने नाही बनाल। बोल, बोल। हे आयो जीवन तू तो सदर रे। हा। आयो जीवन। हा, रे पले पल। एक एक दिन जा रे लारे पल रे लारे बापल। पुन्हा मळे वाळ छेनी टाये मरे गमा। ए भाई। आई जीवन वा। आओ, देखो, ये जीवेन काई काई लागस गंगा? काई काई? ये जीवेन खादो काई लागस। हाँ। पाणी पियो। हाँ भाई। ओरिजिनल पाणी आज आपण डायरेक्ट RO कोण वाडू मारी पाणी पिरे कोण लोका? हा, शुद्ध पाणी चाय। वन काई करेच, फिल्टर बनारेच। हा भाई। का की ये शरीरेन आपण काई न हेणो। हा भाई। पाणी फिल्टर बनान पिरेचा। हा भाई। आणि अन्न कतरा प्रकार बनामाचा आपण वन। हा, कतरा प्रकार बना। कतरा प्रकारे भाजी बनावच वन ये शक्ती। हा भाई। आणि बनान ताळीन कतरा ओर माई रस लान खामाचा आपण। हा। आणि, हा, एक एक वेसनी मनक्या। वा। घरेरो पाणी छोडदच। हाव। घरेरो आन छोडदच। हा, भारेरो जान पिवच। शुद्ध आन छोडदच। हा। आणि भारेरो पाणी पिवच। हाव। आणि जिंदगी, हा, उनके मिळोचू। काय? जैसे खाए अन्न, तैसे होय मन। जैसे पिए पाणी, हा, तैसी होईल वाणी। वशी होनी वाणी कच। हाव। पच आपण जसो जसो अन्न खामाचा, वसो मन होच। मन होच। आणि जसो पाणी पिया। जसो पाणी पिया, हा, वस वाणी होच कचू। हावय। पच ई जीवन आपेन सोनेरे पर आचो मळोच गंगा। हावय। येर माई काई घालेर छ आणि काई न घालेर छ, ई मनक्यान कळच। कळच। पण कळण ताणी। कळताणी चुकच। का चुकतो म्हणून मनक्या? का चुकतो म्हणून 4 वाजगे की ओर मातो दुखच। हानु काई? हा। 4 वाजगे म्हणजे? मातो दुखच। बदल पडच। हावय। इंदुरो दुखच नी, इंदुरो दुखेनी काई? वंदुरो दुखेनी महाराज। हा? हा, हा। का, काई कारण छ? काई कारणच छ। हा। हा। तमार हातेम भारत तम फरेवाळ छो केता तमने से जमच। हा, जमच। पण ई जीवन अधोगती चलो जारो छ आपणेन। हा, उ कळवो पडे। आवडा ब्रह्मांड छोडन ताणी जे आपण येरे वेसने पायी बरबाद हे जामाचा। हावय। जीवन काई कामेरो, जीवन काई कामेरो। पछी एकांत आपणे जायेर तो जरूरी छ। हावय। पण जाने का सीखो, जाने का सीखो। ए पहले, पहले। वेळा ए बीती जाए ना। घड़ी, घड़ी। वेळा ए बीती जाए ना। चाल। पहले, पहले। वेळा ए बीती जाए ना। पहले, पहले। वेळा ए डूबी जाए ना। एक क्षण क्षणी रोज भया पाणो।भाई बोल। एक जन सेन जाणो रे।अला बाला ए दाना ए बीती जा रे दा। बाला बाला ए दाना ए डूबी जा रे दा। हाव। गुरुजी आपणो चलेगो आज 12 दन गाठ लिदो। हावय। दाड रुकरेच काई? हा, कोनी रुकरे। घंटा, मिनिट, काटा तमार रुकरेच काई? हा, चालूच छ महाराज। चालूच छ का? हावय। दन हा हा करेमा? हा, चलेगे। 12 दन गाठ लिदो। हावय। पछी ये 12 दन, हा, तम जाणो मत की गुरुजीर कमी हेगे। हावय। आपण कमी हेरेच ये 12 दन। हा, 12 दन आपण कमी वेगे। कतरा? 12 दन। ये 12 दन आपण कमी हेगे। हावय। पछी ये 12 दन कत सर जाय तो कोई अंत लागेनी, अंत लागे नी। करताणी सेवालाल महाराज। जय सेवा।